Nisoenggipa sakanti, ka·sara ma·gipa pagiparang, Katolik ripengskarang, da·o an·chingna, an·chingni ka·sabegipa Father Sidis, an·chingna Mass-ko on·nasienga, uni gimin ka·sara ma·gipa pagiparang, hai an·chingni Mass-o, noktangtango ba TV-rango, mobile-rango nisoenba an·ching ia Mass-o an·ching bakko ra·na, gisiko nangbee, maina an·ching adita jarangna, an·ching gilja nokrangona i·bae, giljarangko ka·e, rongtalgipa misa bolini somoirango bakko ra·e, an·ching ia misa bolio bakko ra·na man·jaenga, uni gimin hai an·ching ia somoio gisiko nangbee, an·ching ia misa bolini somoio bakko ra·na jotton ka·pachina ine anga bang·gija janapna sika. Pilakkon mitela. Jisuna rasong. Jisuna Rasong git number 279. Angkam kepaja tongesa Gisuko, jokata, jokata hayagan pratna. Mogen rapi keparom prat prat guna. Jengjengen unda kemenrangun benang. Chonchon kepados kribi sarang geta. Ui jajanchi sokna getil chilna. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani, aro Gisik Rongtalgipa rimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Ka·sara jong ada no abirang. Da·alo an·chingna mondoli, Isol saksan sakgittamgipani tu·ani gimin an·chingna ia Robibar salko, manini salko, ba feast day-ko an·chingna donanga. Hai an·ching da·alo, an·ching Isolni ning·tue ka·saaniko chanchisokna amjaoba, uo bebe ra·ani bilakchina gita an·ching Pagipa Isolo, Degipa Isolo aro Gisik Rongtalgipa Isolo an·ching bebe ra·e uko olakkina aro mol·molna aro ka·donge janggi tangna gita Isol an·chingna bilko on·china gita an·ching da·alo ia misa boli gita an·ching Isolo bi·na. An·chingni janggi tanganio an·ching Isolni mikkango chadengna kragipa ong·na amjaoba, Isolko chu·soke olakkina man·jaoba an·chingna Gitel Isol an·chingna cholko on·kuenga, uni gimin an·ching uona pangnan re·bana. Mongsongbate misa bolio donge bak ra·pana gita an·ching rongtalatna gita an·ching Pagipa Isolo da·o an·ching pilak onia dosrangko paprangko uo ku·rachakna hai. Bilaksranggipa Isolna aro na·simangna jong ada no abirang. Chanchiao otapia bangkana chanchia. Papa keriana chanchia. Angni dos, angni dos, angni dos. Unon patian berpang chanchia. Bilaksranggipa Isolna. Aro na·simangna chanyarang angni Gitel Isolo tanagi chachina amagama. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina, aro an·chingni paprangko wate jringjrotni janggiko man·na an·chingko dilangchina. Amen. Jisuna Rasong git number 291. Roao gisiko nanggiparangna tongtoma Gitelni sagrirang ringan. Gitelni sasanggini raja. Basranggipa pagipa Iso. Chinganangko mitela, nangko sande mitela. Chinganangko samalakia. Nangko sanra songchatarangni arigrigipa. Rasongna chinganangko gitele mitela. O gitel Jisu Kristo, Isolni saksa kamkamde. O Isolni mespisa. Asap paprangko ranggipa. Na·a chingna kasachapabo. A·sakni paprangko ra·anggipa, chingni bi·ako ra·chakbo, chingna ka·sachakpabo. Pagipani jakrao asonggipa. Maina O Jisu Kristo, na·asan rongtalgipa, na·asan Gitel, na·asan chubatsranggipa. Rongtala Gisik baksa, Pagipa Isolni rasongo dongkamgipa. Amen. Hai an·ching bi·na. O Apa, chingna bebeko skina nang·ni kattako aro chingko rongtalatna nang·ni Gisikko na·a chingona watataha. Uamangchi nang·ni janggini ning·tuaniko na·a chingna parakataha. Nang·o chingni bebe ra·a gita janggi tange, aro chingni bebe ra·aniko ku·rachake, nang·ko sano sakgittamgipa Isolko olakkina chingko dakchakbo. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Ua un baksa Rongtala Gisik baksa, Isol saksan ong·e jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Re·ongkata ki·taponiko poraiani. Unon Gitelni ge·eta gita Mose ko·gni ro·ongni plengrangko sol·e, pringwalni uarangko ra·e, Sinai a·brichi doangaha. Gitel aramo ong·onbae un baksa chadengaha, aro an·tangni rongtalgipa bimunga Gitel ong·a ine parape·aha. Gitel uni mikkangko re·pakange inaha. Angan Gitel ong·a, ka·sachakgipa aro ka·sae dakgipa ong·a. Angan ka·onangna ka·singipa, ka·sae dakgipa aro bebegipa ong·a. Mose bakan a·ao tuchukipe olakkiaha. Ua aganaha, Gitel, na·a namnikode ang baksa re·bapabo. Ia manderang gitokgreng rakgipa ong·a. Indiba chingni pap aro namgijarangko watbo, aro chingko an·tangni manderang dake ra·chakpabo. Isolni katta. Song number chapang site. Nangni jatni kamrangko angni sokenga. Sangsana, sangsana. Korintianrangna rongtalgipa Paulni gnigipa seata chittioniko poraiani. Jong·adarang salam, na·simang ramako srongatbo, angni mol·molako knachakbo, mingsanko pilakan chanchibo, aro tom·tome donggrikbo. Ka·saani aro tom·tomani Isol na·simang baksa ong·china. Rongtala ku·dimachi saksa sakgipinko salam ka·grikbo. Pilak jong·adarang na·simangna salam on·atenga. Isolni katta. Isolko mittelchina. Alleluia. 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 Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipa, jean ong·a, jean ong·aha aro jean re·bagen. Ani serong tangan namakatani ba. Isol a·gilsakna inditan ka·saaha, ua an·tangni saksa kamkam Depanteko on·jok. Maikai uo bebe ra·gipa sakanti sigija jringjrotni janggiko man·gen. A·gilsakko bichal ka·china Isol Depanteko a·gilsakona watatjaha, indiba a·gilsak maikai uchi jokatako man·gen. Uo bebe ra·gipa sakantikon bichal ka·ja, indiba uo bebe ra·gijagipakode da·on bichal ka·manaha. Maina ua Isolni saksa kamkam Depanteni bimungko bebe ra·jaha. Ian Isolni Nama Katta. Kristoo bebe ra·gipa angni ma·a pa, jong ada, no abirang, chadamberang, chonchongipa bi·sarang. An·ching skangonin mondolini skiako an·ching uia, bebe ra·a. An·chingni Catholic mondolini ning·tuaniko badiao an·ching bebe ra·a, badiao an·ching jamajadong suba·a, uarangko an·ching ma·sia. An·chingni chonmitingo mongsongbate an·chingna skianirang bang·pret, an·chingni Sunday class ba an·chingna aganenga Sunday school bi·sarangna Robibar pringanti skianirang mondolini gimin, Bible-ni gimin, Isolni gimin, Jisu Kristoni gimin skianiko an·ching skie ra·manaha. Uarang bang·bata sing·anirangchi skianirang gnang, example-rangchi, noksa on·anirangchi an·chingna skiani gnang. Basakobade an·chingna skianirang an·ching comical dakeba daka basakobade. Angni chonmitingo saksa teacher ba skienga. Isolara mai dakgipa? Isolde kni bokgipa, ku·simang donggipa, budepani Isol. An·chingni noksarang donga gita, an·chingna nike Isolko mesoka. Budepa, ku·simang boke, ku·simang ro·e, kni boke. Uandakko an·ching mesoka. Uni ortorangko chinga ma·sija an·ching chonmitingode. Skigipa sing·aha, Isolba mi cha·ama? Cha·a. Maina mande gita dakjokon bini bimangara. Jeba cha·a ine agana. Tiprong cha·ama? Cha·a tiprongba. Tiprong siki bajija? Bajia ku·simang ro·gipa. Kerosin chir baka. Chonmitingoni maiko ma·sia. An·ching chanchia Isolde an·ching mande gita, maina mandeni bimangko donani gimin. Apsankon an·chingna A·bachenga kitapo skiani gnang. Isol mande jatko dakna skang. Na, maiko aganenga, hai an·ching mande jatko an·chingni jagring gita dakna. Isolni jagring gita mandeko dakna. Chingni agananide tik bebea. Ua mande gita uni jagring an·ching gita apsan daka. Indakoba Isol mi cha·ja danang. Tiprongba cha·ja danang. Ja·mano iako skiani gnang an·chingna Isolni janggi silchi. Nikna man·gijagipa janggi silchi. Janggi silchi. Uni giminsa an·chingoba, an·chingni ka·tongo, an·chingni be·enoba janggi silchiko Isol sikaha, sigijagipa janggiko. Uandakgipa Isolni dakgipa an·ching bosturang ong·a, jonturang. Uni giminsa an·ching mande jatrangde Isolni gamchatbatsranggipa dakgimin ong·a. An·ching uia, maikai Isolko olakkina nanggen, maikai bebe ra·na nanggen. An·chingna Isol sko taning buddhiko on·a, uianiko, ning·tuaniko. An·ching ia a·gilsako jonturang bang·pret, million jonturang, species-rang donga. Matburungrang, salgini do·orang, a·ao malgiparang, bang·pret chio donggiparang, an·ching bimungko gimikko man·tokja, da·ona kingkingba. Isol maiko agana mande jatko dakon, Adamna aganangaha maiko, na·a iarangna bimungko na·asa on·bo. Isol bimung on·ja, na·asa bimungko on·bo nang·ni sikako ia gita. Bachi mande ong·a amchakgimina, amchakja. Dakpli Isolni dakani kam an·chingna. An·ching ua a·gilsakko dakmitingo A·bachenga kitapon an·ching ma·sia. Isol hai an·ching mande jatko dakna. Ortoara uo community donga. Uo nokdang ge·sa gnang. Baita saksan ine agana an·ching, Isol saksano sakgittam gnang. Indakoba saksan. Saksano sakgittam, indakoba saksan Isol. Uandakgipa. Ning·tua bilongen iako uiatnade. Iako mystery ine agana English ku·sikchi. Mystery bilong ning·tua. Aiao inmanpilgipa, mande jatni chanchisokna amgijagipa Isol ong·a. Uni giminsa an·chingna mondoli skienga uo bebe ra·e janggi tangna gita. Jisu an·tangni tik ong·e aganangaha ia mystery-o changchange. Isol Gitel saksan ine agana Jisuara. Isol Gitel saksan. Jensalo saksa pante sing·engachim Isolko. Ia a·gilsako dal·batgipa hukumara, ainara badia? Markni rongtala Nama Kattani bako, odhai 12 pod 29, 30-o Jisu agana, a·gilsako dal·batgipade ian. Na·simang Israel jatrang knabo. Gitel Isol saksan. Ua Gitel Isolko nang·ni ka·tong gimikchi, janggi gimikchi, gisik gimikchi aro be·en gimikchi ka·sabo. Ian dal·batgipa hukum, Isolni ge·eta, Isolni ain, iako dakna nangchongmota. Aro gnigipara na·a nang·ni songsulna an·tang gitan ka·sabo. Ian Jisu Kristoni uiatgipa, skiatgipa. Iako badiaoniko biara Deuteronomy kitaponiko ra·e skiani gnang. Na·a nang·ni Gitel Isolna ka·tong gimikchi, janggi gimikchi, gisik gimikchi aro bil gimikchi ka·sabo. Maina Gitel Isol saksan. Gitel Isol saksan. An·chingni A·chik jatrangni uianio manio an·chingni Isolni bang·a an·chingni. Isol bang·a an·chingde. Dakgipa, Rugipa, mai mite, mai Saljongrang donga an·chingde. Saljong miterang gnang, mai dakgiparang gnang. A·ba o·na skang maibarang donga nawa. Rusiani, nisiani, maiba dakarangni gnang, an·ching gnang. Mansianirang gnang, re·angni Isolo sing·e degen. A·bani rokgipani Isol dakgiparang gnang. An·chingde, an·ching A·chikrangde, an·ching skia uia gitade, an·chingde animist, animist dakang an·ching. An·chingde manigiparang mairang. Indakoba an·chingba ma·sia, dakgipa Isol, dakgipa, rugipa aro patigipa ine agana an·ching. Dakgipa, rugipa aro patigipa. Ian Isol, dal·gipa Isol. Una an·ching A·chikrang bilongen kena. Dakgipa, rugipa aro patigipana, ia Isolna. Gipin isolrangkode an·ching haida agrepile uijanaba, dakgipa, rugipa, patigipakode an·ching gimikan ma·sia. An·chingni ia maniani, an·chingni niam gitalo an·chingni ia Kristianni manianiba an·ching apsan uia. Uni giminsa an·ching aganenga, Pagipa Isol, a·gilsak gimikko dakgipa, nirokgipa aro patigipa ine. Divine Providence. Pagipa Isol. Degipa Isolara maina, Degipa Isolde mandeko jokatgipa, piokgipa aro Isolko mandena uiatgipa ong·a. Uni gimin uko ka·sachakgipa ine agana. Ka·sachakgipa. Jisuko an·ching maike agana, Merciful King ine agana. Ka·sachakgipa. An·ching Gisik Rongtalgipa Isolko maike agana, an·chingna skigipa, didigipa aro an·chingna bil on·gipa, an·ching baksa donggipa. Ua dake an·ching Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipa Isolna an·ching uia gita ma·gipa mondoli skienga, theologically an·chingna skienga. Ua an·ching bebe ra·e an·ching janggi tangna gita an·chingko okamenga. Aro Isol apsan somoion ua an·tangko Gitel ong·a ineba mesoka. Salgio, a·ao aro a·ningo donggipa pilakan ja·sku dipatgen uni bimingo. Gitel Isolni bimingo, Jisuni bimingo. A·gilsak gimikan, maina Pagipa Isol apsan, Degipa Isolba apsan janggi tanga aro Gisik Rongtalgipa Isolba apsan. Uni gimin Rongtal Paul uni chitti Philippianrangna odhai 2 pod 10-o seani gnang. Salgio, a·ao aro a·ningo donggipa pilakan Gitel Jisuni bimingo ja·sku dipangen. Gitel Jisuni janggi tangani bilongen an·chingna gamchatani aro Isolni bimang chacha ong·ani, uko manderang ma·sia gimikan. Isolkosa an·ching maniani, ja·sku dipani manina nangachim, indakoba Gitel Jisukoba, maina ua apsan Isol. Jisuan skia, "Na·a nang·ni Gitel Isolna saksana ka·sabo," ine ong·a. Indakoba Rongtal Paul skienga an·chingna, Gitel Jisukoba an·ching apsan dake manina nanggen. Maina uni kamrang apsan Pagipa Isol gita. Ua an·chingko jokatna re·baa. Salgiko katchagipa, kusi ong·gipa, tom·tomgipa salgiko watenga, ia a·gilsakona re·bae an·chingni mandeni bimangko Jisu ra·a. Uni giminsa an·ching Pagipa Isolni gimin uina bilongen ning·tua. Ua Tomasna aro Philipna aganaha, "Jemangan angko uigipa, nikgipa, Pagipa Isolkoba uia," ine ua skia Tomasna. Ian Johanes ia odhai 14 pod 5-oni 9-ona. Tomas aro Philip Jisu sing·achim. Tomasara badia ramako re·gen. Philipara, "Chingna Isolko mesokpita Gitel. Unon chinga tom·tomani, kusi ong·ani aro uiani ong·gen." Jisu agana, "Jemangan angko nikgipa, uigipa, uamang Isolko uia. Maina anga Isolni bimangko ra·enga, ia a·gilsakona re·baa. Jisu indake Thomasna aro Philipmangna indake aganaha. Uni ortoara pagipa Isol, degipa Isol, apsan janggi tanga. Uni gimin hai an·ching da·sio agana gita mandeni ning·tuaniko an·ching uie, mandeni janggi tanganiko ia an·ching Isolni ning·tuanina an·ching re·na. An·ching Isol nikkuja, uikuja, indakoba Jisuni agana gita angko nikgipa gimikan Isolko nika. Jisu an·chingni Gitel ong·a ine an·chingna agana. Gitel Isol ong·tong mota Jisuara. Maina an·ching Jisuko Gitelna, Gitelni ortoara apsan bil. Isolkoba an·ching Gitel ine minga, Jisukoba an·ching Gitel ine agana. Ortoara apsan bil. Ian ning·tuani, ina agre an·ching mondoli skina amja. An·chingko Isol samsa sakgittamo baptize ka·ata. Gimikan, jemangan baptisma giparang Isol samsa sakgittamo. Pagipa, degipa, aro Gisik Rongtalgipa. Ia Isol samsa sakgittamosa an·chingna baptize ka·atgen. Ia mondolini jakkalani perfect formula ine agana. Jisuan iako agana na·simang a·gilsak gimikchi re·angbo aro uamangko baptize ka·atbo. Maidake pagipa, degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungosa. Je manderangan an·chingni mondolini ong·katgiparang bang·batarangan iarangko jakkaljachim skango baptize ka·atarango. Ja·mano gimikan Bible-ko ma·sia aro Jisu Kristo ma·sia da·ode gimikan a·gimik mondoli gimikan Kristian a·gilsak gimikon apsan dake baptize ka·atenga. Pagipa, degipa, Gisik Rongtalgipani bimung. Skango sama ma·sikuja seksong anga Jehovani bimung na·simangko baptize ka·ata. Anga na·simangko Apa Isolni bimungo baptize ka·ata. Gisik Rongtalo baptize ka·ata. Jisuni bimungo baptize ka·ata, rimrang gnangchim. Da·ode indake ong·ja, a·gilsak gimikan Kristian ande apsan Jisu skiangko baptize ka·ata. Ian an·chingna da·o apsan ong·aniko mesokenga da·o. Apsan ong·aniko mesokenga maina, ia a·gilsak gimikon mande jat Isolni a·bao dongenga. An·ching gipin dorom ong·jachina, Kristiansa ong·jachina, an·ching Isolni ning·o an·ching gimikan dongenga ine an·ching ma·sia. Iako Jisu Kristo aganangaha, Matini sea odai 28 pod 19-o. Isol samsokto baptize ka·china gita. Katolik, an·chingni Katolik mondolini Catechism book CCC, Catholic Christian Catechism, number 132-o an·chingna skiani gnang. Pagipa, degipa, aro Gisik Rongtalni bimungo an·ching gimikkon baptize ka·ata. Jisu wattarangna bi·a, jedako uamang apsan ong·e janggi tanggen. Apsan ong·e. Johanni sea nama kattani bako odai 17, pod 21-ni 23-o. Jisu maidake bi·a, Apa Isol, anga iamangna bi·a. Jedako uamang apsan ong·gen. Anga maikaen ang·o donga, aro maikaen ang·o donga. Uandaken an·ching baksa jemangan baptize ka·ako man·giparang, Isolo bebe ra·giparang, ang·o bebe ra·giparang, gimikan apsan ong·gen. Ine minga Jisu, pagipa Isolo bi·a. Johanni sea nama kattani bak odai 17-ko an·ching Jisuni bi·ani gimin bi·a. Maiko Jisu bi·anga uano a·gilsako dongmitingo. An·ching pilak Kristian ong·giparang apsan ong·e nangrime janggi tangna gita. Jekai pagipa Isol, degipa Isol, Gisik Rongtalgipa Isol uamang apsan ong·e janggi tanga. Iasa an·ching mondolini ning·tuani janggi tangani ong·a. Uni gimin an·ching iako bebe ra·china gita an·chingna aganenga. Jisu agana, jemangan angna ka·sagiparang, pagipa Isolnaba ka·saa. An·ching Jisunasan ka·sana man·jawa, pagipa Isolnaba ka·saa. Jemangan angna ka·sagiparang, pagipa Isolnaba ka·saa. Johanni sea odai 14, pod 23 an·chingna seani gnang. Uni gimin an·ching Isolna ka·sani, degipanaba ka·saa, aro Gisik Rongtalba ka·saa. Apsan maina, Isolde apsan ong·a. An·chingna mondoli ning·tuanio iako skienga, ia Isol samsa sakgittam an·ching mondolio donga ine. An·ching mondolio tanga. Uni giminsa da·sianina an·chingna mondoli ge·sasan ine an·chingna ra·enga. An·ching misa bolio a·bachengon an·ching pangnan ong·jaode bi·ani a·bachengon an·ching chisolni chinko dakenga. Pagipa, degipa, aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·ching iako mingesa, bi·esa, an·ching je kamko ka·naoba ka·a a·bachenga. Saobarang aita maina mondoli bi·ani skiani gimin bi·a bi·enga alamala. Saobarang ma·sibrang nang. Uni giminsa an·ching chisolni chinko dakoba an·chingde alamala dakaia indake kata. Maiba gisiko tan gerangsi, pagipa degiparang namme dakja. Maina an·ching ma·siani gimin, ma·siani gimin. Ma·siode an·chingde namme daken pagipa, degipa, aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen inesa. Namme mingesa. Unon an·ching ma·sia pagipa donga, degipa gnang, Gisik Rongtalba gnang. Iamang an·chingo napode an·chingni be·en bimango, an·chingni bil, an·ching bilaken da suanata. Gisik Rongtalba an·chingna bilko on·gen, uianiko, gisikni ma·sianiko an·ching on·gen. Ong·jaode alamala bi·ode an·ching ma·sigija bi·ode, mamung gunko man·jawa an·ching. Da·alo an·chingna Korinrangna seani chitio Rongtal Polni gnigipao an·ching uia, an·ching skienga. Na·simangna Gitel Isolni bimungo tom·toma ong·china. Gitel Isolni bimungo. Pagipa, degipa Isolni bimungo. Na·simangna salamko on·atenga. Salamko. Pagipa, degipa Isolni bimungo na·simangna salamko on·atenga. Rongtal Pol. Ua saksan salamko on·ja. Isolni bimungosa salamko on·atenga. Uni giminsa an·ching da·o Katolik mondolinde an·ching aganenga. Manderangko nikode salamkode Jisuna rasong ine aganenga. Jisuna rasong. Bachani sokbaa an·ching Katolik mondolini darang gipinani ma·sija iako Jisuna rasongko. An·ching iko sikchianna an·ching salam inesa an·ching. Da·o an·ching Katolik mondoli an·ching salam inani agre Jisuna rasong ine an·ching aganenga. Ortoara gimik kamrang, gimik dakanirang Isolni bimungosa an·ching on·a. An·chingni bimungo ong·ja. Uni giminsa an·chingni ka·tong janggirang an·ching bigningja. Ka·tong agre saja, agre duk man·ja. Maina an·ching Pagipa Isolni bimungo janggi tangani gimin. Gimikan an·ching ka·dingsmite Jisuna rasong an·ching agangen. Maina Isolni ka·saani ian ong·a. Gitel saksan, bebera·ani mingsan, baptisma ge·san, ine rongtalgipa Pol skienga. Uni Ephesiarangna chitio odai 4, pod 4oni 5ona. An·chingni ma·sini gita Gitel saksan, baptisma ge·san, aro bebera·aniba ge·san. Ia bilongen nama. Ortoara Pagipa Isol, Degipa Isol, aro Gisik Rongtalgipa an·ching bebera·e an·ching janggi tangenga. An·ching bang·ja bebera·ani, baptisma an·ching bang·ja, nabo ge·sasan, mingsasan. Ka·sae nang on·anirang dingtang dingtang bang·a, indiba Gitel saksan. Ka·sae on·anirang, an·ching bang·pret an·chingna ka·sae on·anirang. Rongtalgipa Polni sea skanggipa chiti Korinrangna odai 12 pod 4oni pod 6ona. An·chingna Gitel on·anirang bang·pret an·chingna. Indiba Gitel saksan. An·ching saobarang changa, sapa, skiprakna, ba saobarang counseling on·na, ku·pattina, ubarang bang·pret an·ching, manderang ka·dimeatna man·giparang. Ia badiaoni re·bana, Isolni on·gimin bil, indakgipa Gitel saksan, Isol saksan. An·chingni ia Trinity Sundayko ba Isol sano sakgittamni sal Robibar salko an·ching Kristan nokdangni bimangoba an·ching iako ra·a. Isolni bimang an·ching Kristan nokdango donga. Pagipa gnang, ma·gipa gnang, aro dedrang gnang. Isol iako an·chingna u·ie an·chingna pattiaha. Pagipa, ma·gipa aro dedrang. Bisong sakgittam dakema apsan nokdangko rika. Nokdango uamang apsan bi·anirangko bi·gen. Maina pagipa, ma·gipa aro degipa dakema. Uni gimin an·ching mondoliko skienga an·chingni Kristan nokdango Trinity donga ba Isol sano sakgittam gnang bi·anirango. Pagipani kamara mai? An·chingna an·ching ma·sia. Pagipani kamara kam ka·e, rake kam ka·e, bi·sarangko aluna mittangna. Ma·gipani kamara mai? Bi·sarangko nirokna, sandina, u·iatna, skina, didina. Dedrangni kamara mai? Name knatime, uamangni skiako ja·rikna. Iarang pagipa ma·gipa gisik nange Isol bi·giparang ong·ode, Isol ka·sagiparang ong·ode, dedrangara uako ja·rikgen. Pagipa ma·gipa dakgiparang Isolna ka·sajaode, dedrangba apsan dake janggi tanggen. Uni giminsa an·ching nokdango Trinity gnang. Trinity gnang. Isol sano sakgittamgipa kam ka·enga. An·ching pilakan an·ching saksakko jokatna an·chingni bil gnang. Uni giminsa Jisu aganenga, ango bebe ra·giparang angna bate bilakgipa kamrangko ka·gen. Jisu Kristo re·bae ua duk chake sie chakatpile salgichi gakatanga. An·chingna Gisik Rongtalgipako watataha. An·chingna bilko on·angaha, uni giminsa an·ching una bate namgipa bilko ka·gen. An·ching Jisuna bate, an·ching ru·ute janggi tanga. Jisu Kristo baita, bilsi 3 mangnasan bia janggi tanga. Bilsi 3nasan. Bini public ministry-o. Ia bilsi 3o man·a dipet gimikkon nokdangna skie on·angaha. Uamangna ua pakwate bilko on·angaha. Anga na·simangko ma·gri pagri ong·atjawa, na·simangna anga Rongtalgipa Gisikko watatgen, ua na·simang baksa jringjrotna donggen, skie on·gen, na·simangna didigen, aro na·simang bilko man·gen, ine Jisu watatarangna aganangaha. Uni giminsa an·ching Gitel Isolna bate an·ching kamko ka·gen. Ru·ute an·ching kamko ka·gen, Isolni gimin skiprakgen, mondolini gimino an·ching manderangna u·iatgen. Hai angni ka·sa jong-abirang, uni gimin da·alo an·ching, ia Isol sano sakgittamgipa Robibarni salko manion, ia feast day-ko manion, an·chingba an·chingni nokdangona Pagipa Isol, Degipa Isol, aro Gisik Rongtalgipa Isolko an·chingni nokdango pangnan an·ching rakkina. Olakkina aro bebe ra·na, aro bebe ra·e an·chingni ka·tongrangko katchaatna, bilakatna, aro an·ching srongtol ong·atna, aro bebeo janggi tangna, an·chingna Gitel Isol bilko on·china. Iako gisik ra·e an·ching, rongtalgipa misa bolio an·ching, an·chingni pilak nokdangrangko, ripengskarangko, an·chingni saksakni janggi tanganiko, an·tangtangni janggi tanganiko, aro mondolini namgnina an·ching rongtalgipa boliko an·ching da·alo on·angkuna. Pagipana, Degipana, aro Gisik Rongtalgipana rasong. An·ching da·o gimikan apsan chadenge, an·ching kapalani niamko an·ching. Salgi aro a·ako dakgipa, bilaksranggipa, Pagipa Isolo, anga bebera·a. Aro uni saksa kamkam Depante, an·chingni Gitel Jisu Kristo. Jean Gisik Rongtalgipachi oko ke panongan aha. Me·tra Mariao atchia. Mondolio, rongtalgiparangni nangrimanio, pap watanio, be·enrangni chakatpilanio, aro jringjrotni janggio bebe ra·a. Amen. Hai an·ching Pagipa Isol, Degipa Isol, aro Gisik Rongtalgipa Isolo bebe ra·e, an·ching uni bilko an·ching man·na gita, an·ching pilak nanganirangna kusi ong·en Pagipa Isolo bi·e man·kuna. Na·simangni aganchakani: Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni Pope, Bishop, Fatherrang aro Catechistrangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode uamangba Nama Kattako kingkot aganprakna aro rongtalgipa ong·e Gitelni ka·saako manderangna parakna man·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni songni Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode ka·saani aro nangrimgrikaniko mangrakatna an·ching pangnan jotton ka·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode salantio Isolna rasong on·aniko bi·on, an·ching sakantiko Isol sanu sakgittamgipani ka·saani gisikrang an·chingko mikrakatgen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Pilak Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode Pagipa uni saksa kamkam Depanteko watata ine u·ie, uni Depante janggitangko on·kange an·chingni janggiko jokataha, aro Gisik Rongtalgipani ka·saachi an·chingko Pagipaona dilangna man·gen ine uamang u·ina man·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Isoloni chel·e janggi tangenggipa pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode Gitelan an·chingni Pagipa, Jisuan an·chingni adatang, aro Gisik Rongtalgipaan an·chingni jakkindilgipa, chelchakgipa, aro mol·molchakgipa ong·a ine uamangba u·ina man·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Pilak sae dongenggipa an·chingni jong-ada no-abirangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode uamangba an·chingni bi·chakachi Pagipa Gitel ka·sachakani gisikko on·e uamangba ka·dimeako man·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Hai an·ching da·o dikdiksa jrip donge an·chingni pilak nanganirangko an·ching ia Misa boli gita Pagipa Isolona an·ching ra·bakuna. Bilaksranggipa Gitel Isol, ia nang·ni derangni bi·aniko na·a ka·sae knachakbo, aro nang·ni pilak dal·gipa pattianichi chingni pilak nanganirangko na·a dilangchina. Chingni Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Jisu rasong. Git number sabit sisni. Jong-ada no-abirang, bi·bo maikai an·chingni boliko Bilaksranggipa Pagipa Isol namdake ra·chakgen. Chingni Gitel Isol, ia on·anirangko ra·chakbo, aro uarangchi chingkoba nang·na namnikgipa on·anirang ong·atbo. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Isolna gisikrangko de·donahai. An·chingni gisikrang Isol baksa dongenga. An·chingni Gitel Isolko demitelnahai. Iara kraa, kakket ong·a. O Apa, bilaksranggipa aro jringjrotni Isol, je somoio chinga nang·ko mitelna kraa. Nang·ni dedrangni ia a·a kosako papko dake, nang·ni ka·saaniko gimaate, nang·oni chel·angahaon, nang·ni Depante an·chichi aro Gisik Rongtalgipani bilchi, na·a uamangko an·tang baksa nangrimataha. Ua uarangko nang·ni mondolio okam chimongaha, jedakode nang·ni Depante aro Gisik Rongtalgipa baksa, nang·ni saksan ong·a gita, chingaba nangrimgrike, nang· gita ong·pana man·gen. An·tangni dedrangna on·china, na·a uamangko okamaha, jedakode nang·ni pilak kamrangon nang·ni u·ianiko uamang mitelgen. Na·a uamangko Kristoni be·en bimang aro Gisik Rongtalgipani dongram ong·ataha. Salgini pilak kotokrang aro sa·grerang baksa, chingaba katchae nang·ko rasong chaate ku·cholsan ring·paa. Rongtala, rongtala, kotokrangni gite, sani aro, angra songandapa, ai Kristianrang rengna, Jinjotni gitilna, sagrerang mengitko damsan, Shubata Hosana. Gitilni himilmo, chian rebagipa, atia man·gipa, Sagrerang rengna, ai Kristianrang rengna, jinjotni gitilna, sagrerang mengitko damsan, Shubata Hosana. O Apa rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nang·ko kraen demitela. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalgipani kamrimpaachi, na·a pilakkon tangata aro rongtalata. Chasongoni chasongna, na·a an·tangna rongtala jatko okam chimonga, maikai salni nabaoni napangaona, nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin, O Apa, chinga nang·ona ia ka·sae on·anirangko ra·baa, aro chinga nang·o mol·mola, nang·ni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo, maikai iarang nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilna man·gen. Uni ge·etachi chinga ia mitelani boliko on·a. Uko bobilna on·ani walo, rutiko jako ra·e, nang·ko mitele aro demiteltaie, pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo, maina ian na·simangna on·chakna sigipa angni be·en ong·a. Cha·man·o apsan dake ringchakaniko jako ra·e, nang·ko mitele aro demiteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e iaoniko ringbo, maina ian angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi. Paprangko watani, na·simangna aro pilak manderangna rugalna sigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani ning·tuaniko aganparaknahai. Nang·ni siachi na·a chingni siako ra·galaha. Nang· chakatpilanichi chingni janggiko on·pilaha. Gitel Jisu, na·a rasong chae re·babo. O Apa, chingko naljokatna nang·ni Depanteni sichakako, uni rasong nambegipa chakatpilako, aro uni salgichi gakat gadoangako chinga gisik ra·a. Aro uni re·bapilako nichaksoa, nang·ko mitele rongtala aro tanggipa boliko chinga nang·na on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nionpabo aro uko ra·chakbo. Maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang, uni Rongtala Gisikan gape Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina. Maikai Isolni ma·gipa Me·tra Maria, watatarang, toromna so·ota man·giparang, rongtalgipa Joseph uni segipa, aro pilak rongtalgiparang baksa, nang·ni seoka man·ani man·rikaniko chinga bak man·pagen. Maina, uni mol·molsakachi, nang·ni pilak, nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga nang·na mol·mola, ia nangrimatani boli a·gimikna tom·toma aro jokata ong·china. Ia a·gilsako nang·ni mondoliko, nang·ni nokol Papa Francis, chingni bishoprang, kamalrang, aro nang·ni Depanteni nang·na man·riknigipa jatko, bebera aro ka·saanio chu·sokatbo. O Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin nang·ni nokolrangni bi·aniko knachakbo, nang·ni pilak dedrangna ka·sae aro ka·sachake, uamang jeo dongoba, uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jong-ada no-abirangko, aro nang·ni ka·saanio ia a·gilsakko watgipa pilakko nang·ni songnokona rimangbo, uno nang·ni rasongko nike, jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga, aro chingni Gitel Jisu Kristo-o jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na O Bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro de·mitela jringjrotna ong·china. Amen. Jokatgipani ge·etako ra·e aro Isolni didiako mane an·ching mingna ka·donga. O salgio donggipa chingni Apa, nang·ni bimingko rongtalen tokchina. Nang·ni songnok ong·bachina, salgio gita a·gilsakoba nang·ni namnika sokchina, chingni salantini cha·aniko da·alo chingna on·bo. O Gitel, chinga nang·na mol·mola, pilak namgijaoniko chingko jokatbo, chingni salrango chingna tom·tomako on·bo, aro nang·ni ka·sabee dakchakachi paponiko, pilak tom·tomgijaoniko chingko jokatbo, maikai chinga salgini katchaaniko aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Maina songnok, bil aro rasong jringjrotna nang·nin ong·a. Gitel Jisu, na·a watatarangna aganaha, tom·tomako na·simangna pakwata, angni tom·tomako na·simangna on·a, chingni paprangko da chanchibo, indiba nang·ni mondolini bebera·aniko nipabo, nang·ni namnika gita ua tom·tomchina, nangrimchina, ka·sae on·pabo, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·tomani jringjrotna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Tom·tomani chinko on·grikna hai. Isolni mes bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni mes bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni mes bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna tom·tomako on·bo. Ia kai Isolni mes bi·sa, ia kai a·gilsakni paprangko ra·anggipa, Gitelni alaniona okamako man·giparang an·senga. O Gitel, anga nang·ko dongchakna krapaja. Indiba kattasan aganaibo, uno angni janggi an·senggen. Amen. Amen. Gitche an·ching re·bae, Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chiko ra·chakna man·jaoba, an·ching noktangtango donge, an·ching an·chingni gisiktango, an·ching Gitel Jisu Kristoko nokchakna. Jisuna Rasong jak 140. Jak 140. Gisikchi Rongtalgipa Komunionko ra·ani. Jinma. O angni Jisu, na·a Rongtalgipa Sakramento dongchongmota ine anga bebe ra·a, pilakna bate ba anga nang·na ka·saa, aro nang·ko angni ka·tongo napatna sika. Nang·ni rongtalgipa be·enko da·o ra·na man·jani gimin, nang·ni ka·saachi angni ka·tongo napbo. Dikdiksana jrip donge, Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo, aro nang·ni nangarangna uni dakchakako bi·bo. Ka·sara Jisu, na·a re·baaha ine anga nang·ko gipaka, aro nang· baksa angni ka·tongko nangrimata. Angko nang·oni chel·angna mamung saloba on·nabe. O jringjrotni Apa, angni paprangni pal, aro rongtalgipa mondolini nangarangna anga Jisu Kristoni gamchatbegipa an·chiko nang·na on·a. Jisuna Rasong git number sagni kolachisiku. Bodi bot nge. Ayan ching bina. O Gitel Isol, salgio saktamgipa jringjrotni Isol, chinga nang·ko olakkina, chingni bebe ra·ani aro chingni ra·chakgipa ia sakrament, chingni be·en aro gisikna an·senganiko on·china. Chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Amen. Hai sko choknoke uni patiani iako ra·chakkuna. Bilaksranggipa Isol, na·simangna ka·sachake patichina, aro an·chingko jokatna uni namnikako pangnan gisik ra·na na·simangko dakchakchina. Amen. Uni ka·saani kamrangchi na·simangni bebe ra·aniko uan mangrakatchina, jedakode na·simang nama kamrangko dondikgija ka·gen. Amen. Ua an·tangona na·simangko dilangchina, ka·sagrike tom·tomao janggi tangna, ua na·simangna dakchakchina. Amen. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa, aro Gisik Rongtal na·simangna patichina. Amen. Tom·tomao re·angbo, boli bon·aha. Isolko mitelchina. Jisuna Rasong git number sasa sokrido. Hot sa 14. Popeni namon ksonganirangna aro an·chingni a·songni a·songo tomarina aro silrongni namon rororina an·ching Gitelo bi·na. Gitelo bi·a. An·ching nokdangko Ama Mariana pakwatna aro uni dakchakani an·ching mangmolina sakgni salam. Salam Maria, ka·saa gapgipa, Palang baksa, Tuhan Jisu, Maria, aro nang·ni sakgni bite ong·chenggipa Jisu. Rongtalgipa Maria, Isolni ma·a, ching papirangna bi·chakbo, da·o aro chingni sengsa. Amen. Isolna rasong, amen. Apa Pana be rasong tal rasong, jekai chong maha,